Anas Wayuu te informa que los signos de alarma para identificar una posible cardiopatía congénita son color morado de la piel, labios, uñas y orejas, retardo en peso y talla, soplo en el corazón, dolor en el pecho o desmayos a cualquier edad, fatiga, cansancio o sudoraciones con la lactancia. Las cardiopatías congénitas son enfermedades que al no tratarse a tiempo puede aumentar la mortalidad infantil. La detección temprana de esta enfermedad es fundamental para evitar complicaciones en la salud de los niños. Ante la presencia de signos o síntomas, acude a tu IPS primaria. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Tü EPSIkat Anas Wayuu aküjasü jümüin jiakanairua ee jaa'in süpüla tü wanülüükat joutkat sünain saa'in tepichi, cardiopatía congénita münüsü. Ji'rüle jünain wane jintüi jo'uuin naatajatüin tü nütapa'akat, müsü tü yuuikai niimatairua, jama e'ikaajakai tü nüpato'ukat otta nüche'e tü, otta müshii nünüshi tü malüüküinkai tü naawainkat chi jintüikai, maa aja'apülaainjase. Otta müsia eesü tü jouktai münakat sulu'u naa'in, ayuuisü tü nuluwainkat, aisü nuluwain, otta nia a'ütüja'awaishi waneepia sünain nouyase na tepichi eepünaa ka'itain kashin naya. Ji'rüle tü müin mapüsakai naa'in, walatshishi nia sünain nuchujennüin sa'wai. Jiiraka'apa sümüin, shia tü wanülüükat nünainka, jürütka'a maata, aka jamüin, joutshaata sünain jo'uuyuu maa'ulu yaa. Napüleerua na jieyuukana, che'ojaaka jütüjaanüin aa'u jüntünaa maalü süpüla nnojolüinjatüin eein wane jintüi ouktüin sütüma tü wanülüükat. Na tepichikanairua, jürütke'erüpa naya julu'umüin tü IPS e'reje'erüleekat jüpüleerua wane'ewairu'uku, jütüjaanamaata aa'u jüntünaa tü wanülüükat maalü.